Kä jɛn bä pa̱a̱th jakä wä gua̱a̱dɛ. Haleluya. Banɛ di̱t ɛmɛ kɛt kɛɛl. Di̱t ɛmɛ go̱o̱rɛ wä biɛ liŋ ɛ gɔaa kä duɔ̱ɔ̱p in dee yɛ kɛt kɛ jɛ. A Jesus cɛ jɛ lar ɛ thok. Jesus cɛ jɛ lar ɛ thok bä latdu la dee thil pek. Jɛn ni kutɛ bi thiakä ji̱n kuäär kä mäth. Ɣän cä bi dual, ɣän cä bi dual mi wa gua̱th mi te ji̱n kɛ kädɛ. Ji̱ buɔ̱ɔ̱r kɛcɛ a ram mi lɛ latdä ni ca̱ŋ bɛ kɔn dee nyuak kɛ ɣöö a ji̱ bɛ cɛ jɛ la rɛ thuɔ̱k bɛ la du la bɛ thil pɛk mɔ cɛ kä puɔth bɛ ji̱ ben wä ji̱n kuäär kä mɔ. A nɛn cɛ kuoth ji̱n Jesus a wa na cɛ kɛ thɛt. Yɛn a jal ti nyuur a jal ti rɔ. Ala riet in go̱o̱ri. Tin ci kɔn kɛ lat ni mi naan ni kɛ ruac in pay ruac kɛ kɛ jɔk ci duɔth jɔk ci kɛ te rɛy riet ɛmɔ bä latdɛ. A guic luak ɛmɔ mi ni Kuoth Nhial la duɔ̱ɔ̱r kɛ mɔ derɛ lat rɛy tëëkädu. A guic luak ɛmɔ a guic jiɛ mi ni duɔ̱ɔ̱r lar rɛy riet ni Kuɔth in bi tuɔɔk mɔ dee lar mɔ dee ca̱a̱t ɔ. Kɛnɛ guic in guic luak ɛmɔ. Nɛy ti wandɛ lɔcdiɛn ŋɛ̈ɛ̈r kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti guɛc kɛ dee te rɛy kɔ̱ŋpa̱a̱nä kä thilɛ kɛ. Cäŋɛ ci Kuoth Nhial la la̱r wut mi cɔal i̱ Gideon. Kɛ ɣöö ci gaat Israel cikɛ cuuc rɛy tëëkädiɛn. Yakɛ kɛ ji̱ wec mi cɔal i̱ Ammon. Mëë ci Kuoth Nhial la nhɔk ɣöö bɛ ja̱ŋdɛ ni Gideon kuany kɛ ɣöö bɛ ko̱tɛr. Duundɛ jɛn cuɛ wä raar kɛ nɛy ti bathdɔɔri ti jɛn diɔ̱k. Duundɛ jɛ Kuoth Nhial jiök ŋuan kɛ ɣän go̱r ɣöö nɛy ti ŋuan lo̱c jɔk kɛ ɣöö bä juc ti thop kɛ nɛy ti gui̱cni kɛn. Kuoth Nhial bɛ juc ɛmɛ ŋun ɛn wee ɛ cɔr Kuäär Jesus. Ji̱n puɔ̱nydu la bi ram mi bi Kuoth Nhial ka̱m juc. Gua̱di̱n ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ Kuoth puɔ̱ɔ̱r nhial min ci kɛ yop. Kuoth ɛ kɛn kɛ jakä li̱w. Gua̱di̱n ŋa̱c jɛ wee lɔcdu tɔ̱k kɛ wee dee ti̱i̱du lat. Ci kɛ muc nyuur mi di̱i̱t kɔn nuäär kä ci kɛ muc nyuur mi di̱i̱t kɔn ji̱ Christian kɔn pɔl. Kɛ kui̱ jamädu ni kulaŋ col. Mëë cu li̱w gua̱di̱n mɛ thilɛ ram mi ci kɛn lat. Ɛn ɣöö jɛn ni dee luaakdu la lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ti̱i̱di. Ji̱n Kuoth Nhial kɛnɛ piny min ci Bayböl lat i̱ ji̱n Kuoth nɛɛni ti tet cɛ ji̱n Kuoth ci li̱w. Kɛ ci Bayböl lat i̱ gua̱a̱r nɛy diaal i̱ tekɛ nɛy li̱w tekɛ nhiam Kuɔth. Ci ruɔ̱t ruac kɛ jamdu ni kulaŋ ni muun. Kɛ Turɛ wä lat jɛ kä jɛn cuɛ ben kä cuɛ ruac kɛ ji̱ gɔaalɛ i̱ lat ɛ luaadɛ. Lɔ Kuoth ɛ tekɛ buɔ̱m kɛɛliw kä ji̱n ɛ riet mi ni̱t i̱ bi lar ɔ. Gua̱th mi mur kɛ kɛ tɛk rɛy lo̱ny ni kɔ kɛ ɣöö bi luaadu thɔk. Ɛn walɛ rɛy Kuoth Nhial kɛnɛ piny kɛ ruac kɛ jɔɔk. Gua̱di̱n ŋa̱c kɛ jɛ bi ruac kɛ kɔ tëk. Kä ji̱n bi lo̱c kɔ jakä bum kä bikɛ jakä ŋeny. Ɛn walɛ gua̱a̱r ɛ kɔ bi nyin dho̱ri kɔ diaal bikɛ kɔp wi̱i̱ luaak ɛmɔ kɛ ciöt Kua̱r ni Jesus. Kɛ ciöt Jesus. La bi Kuoth kɔ laŋ cuɔl ɛn walɛ kä cɛ li̱w. Kɛ la dee cuɔl lar ni jɔɔni. Kä ŋa̱thä jɛ gua̱di̱n bi la Kuoth a kɔn ti ŋot kɛ tëk ti. Kɔ bakɔ luaak dɔ̱ŋ dhil cukɛ lat rɛy lat ɛmɛ kɔ ci jɛ lar. A puɔ̱ny tekɛ ji̱. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Amen. Mi nɛn ni tin ŋi̱i̱c kɛ kɔn kui̱ kɛ di̱t ni mɛ banɛ lat. Cä jiɛn pan niɛn kɛ kulɛ tu cä wä conference ji̱ Salvation of Renaissance. Ci kɛn a go̱o̱r ba tekɛ kɛ kɛɛl. Kan lɛ go̱o̱r ba pak ci maktabä col lony kɛ ba waŋ wi̱ni mi. Mi nan bany ni kä palä kɛ banɛ lat mɛ ba lat kɛɛl. A la ruac ɛmɛ. Diɔw jɛ thil ŋi̱i̱c mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱rɛ. Dee nɛy ti ŋuan ŋɛɛr kɛ dɔ̱ŋ dee raan ɛ guic kän bä tekɛ ŋu mi bä thuŋ ni wi̱i̱ luaak Kuɔth ɛmɔ. Isaac ci gua̱n i̱ jiök di mëë cɛ gua̱n thiec in ɣöö kä ŋu mi ban wä ka̱m Kuoth Nhial kɛ jäl kɔn kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ lɛ ŋu kɛnɛ mac kä ŋɔm. Cua jiök i̱ Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ duɔ̱ɔ̱r wä lɛli, bɛ duɔ̱ɔ̱r lɛli bɛ wä ŋun. Mëë ci Kuoth Nhial duɔ̱ɔ̱r wä ŋun ɛ puc ca wä ca gua̱a̱th ɛmɔ cɔl i̱ Kuoth Nhial la ŋun ɛ duɔ̱ɔ̱r. Aleluya. Aleluya. Ɛ ji̱ lar ni mɛ luaŋ lat duɔ̱ɔ̱rä ciɛ ŋuan ap. Kä peel duɔ̱ɔ̱rä kä wä ca bi lat ciɛ kuɛn ap. Ɛ wä mi kä lo̱c ɛ lar bikɛ duɔ̱ɔ̱r lat. Ɛn thiaani takɛ riet da̱ŋ diɔ̱k kärɔɔdi. Takɛ riet da̱ŋ diɔ̱k kärɔɔdiɛn ti go̱o̱rä ba lat kä Baibul ni da̱ŋ diɔ̱k. Riet in nhiam go̱o̱rä wä ba lat kä wä mi ciɛ lar bi duɔ̱ɔ̱r lat kä ken yɛ wä luäŋ kɛ lat. Ɛŋu la lap ɛ problem? Rɛwdɛ kä luɔk duɔl luɔ̱ŋ kɛ lat ɛŋu la lɛɛl imɔ. Aleluya. Aleluya. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö luak Kuɔth puɔ̱nydɛ ɛ symbol ŋukä. Ɛŋu la go̱r yɛ ma ba luak Kuɔth lat, luak Kuɔth ɛ symbol ŋukä mi ca lat ca ŋu cuŋ mi ca luak Kuɔth latdɛ ca thuk ɛŋu ca cuŋɔ ɛŋu ca latdɔ. Ɛ rɛy guamɔ kä kɛ nan diɔ̱k kärɔɔdiɛn. Go̱rɛ bä kuën kɛ ram mi pɛk. Kä buk i̱ dha̱a̱c capta 1 kä bäth in 1. Ɛ wä nhiam. Ban wä kɛɛl bi lar gua̱p bi cɔŋ thi̱n yɔɔ. Go̱o̱r jɛ ban bɔŋ ni kɛ mɛn cin ko̱ ban kɛ wä kuɛn ɛ gɔaa ko̱n ti lät kɔŋ ti bikɛ jal wä kɔn kɛɛl. Capta 1, bäth 1. A wä nhiam. Riet Kuɔth Nhial kɛ nyuak tap luaadɛ. Luak Kuɔth kɛ ni ca na päl meni cɔŋ luak Kuɔth kɛ ni ca na päl ca kɔl a kiɛ kan kɔl a. Ɛ? Ŋa̱ŋ kɛ jɛ mɔ ca kɔl a. Canɛ la ni kɛ di̱t ɛ. Ni kärɛ ɔ kä kɔl a ni diɔt diɛn. Canɛ la piny tɔɔrɔ. Canɛ ba la diɛn. A tämɛ kä kɔl a wä kɛ lɛ ŋu. Ɛ? Wä kɔn kä diɔt diɛn min la kɛ bin jɔak. Amen. Taŋɔ. Bäth 1. Run nambɛ rɛwdɛ. Gua̱a̱th ëë la dɔr ya wi̱c a kuäär in di̱i̱t rööl Parthia. Kɛ cäŋ in jöl kä pay bakɛl kur nyoot. Ci Kuoth Nhial ruac kɛ thuɔ̱k go̱o̱kɛ mi cɔali Hagai, kɛ ruac mi nööŋ bɛ kuäär Juda ni Dhurubabel gat Ciɛltiɛɛl kɛnɛ bo̱o̱th palä in di̱i̱t ni Jacua gat Yɛ-ɣo-dha-dɔk. Ciɛ wee i̱, ci Kuoth Nhial in a ruëëc ɣɔaa lar i̱, kɛnɛ i̱ ti̱ti̱ la̱rkɛ jɛ i̱ ŋot gua̱a̱th in dee nyɔk ni luaak, dee nyɔk ni ta̱th luaak Kuɔth Nhial in di̱i̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔ ciɛ gök ni Hagai ku jek, kä naath jiökɛ jɛ i̱, jiökɛ kɛ i̱, yɛn ɛ kä, ɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö derɛ cieŋ duël ti dapda. Ɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö yɛn bia cieŋ rɛy duël ti dapda. Gua̱a̱th in te luaadä riɛpä. Gua̱a̱th in te luaadä ti riɛpä. Kɛ kui̱c ɛmɔ jiök Kuoth Nhial yɛ i̱. Kɛ kui̱c ɛmɔ jiök Kuoth Nhial yɛ i̱, carɛ min la̱tdä agɔaa. Carɛ mi lät yɛn ɛmɔ agɔaa. Yɛn piɛth ɛ bɛl mi duŋ di̱i̱t kä cia jɛ ni ti tɔ̱. La yɛn wa ŋer kɛ bɛl ti ŋuan, bia piɛth kɛ bɛl ŋuan, bia piɛth kɛ bɛl ŋuan, cäŋ wä yɛn wa ŋer yɛn kɛ bia ŋer ti tɔ̱. Mi̱ethdɛ kä cia riɛm. Mi cia mi̱th bä cia riɛm. Mathdɛ kä cia ka̱y. Math yɛn pi̱w kä cia ka̱y. Ruɔ̱nyɛ rɔ kɛ bieyni kä ci pua̱nykun rɔ nyɛl. La yɛn rɔ kum kɛ bieyni ti ŋuan kä ci leth cɛ bä ŋot dee däkɛ yɛ. Kä kɛ raan yio̱w lat ti pikɛ ki̱th mi ci wä. Käp yɛn yio̱w kɛnɛ gua̱th in ciakɛ wä tɔ̱w thi̱n, ciakɛ bä jek thi̱n run, kɛ ɣöö ciakɛ lath kä ki̱thni ti ci wä. Inɔ ci Kuoth Nhial in a ruëëc ɣɔaa lar i̱, carɛ min la̱tdä agɔaa. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci Kuoth Nhial ɛ lar i̱, mëë lɛ carɛ agɔaa ɛn ɣöö mi lät yɛn ɛ, lɛ ŋu nööŋɛ yɛ mɔ. Kɔth ɛ päm bia jɔk ɛ jɛn. Wiaa kɔth ɛ päm bia jɛn wä lɛli. Bia kɔ jɔk. Bia luaadä ben tɛth. Bia luaadä ben tɛth. Kä dee lɔcdä cu tɛth. Kä dee lɔcdä cu tɛth. Kɛnɛ ɣöö dee cu jɔɔc rɛy wutdä däk. Kɛn dee cu jɔɔc rɛy nɛɛni diaal ɣöö Kuoth Nhial mi tekɛ wuɔ̱t kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ luaak. Mëë ŋa̱thdä ni ti ŋuan nɛnɛ jɛ cikɛ ben a ti tɔ̱. Luni ɣöö kɛ gua̱th ɛ dalɛ yɛn ɛ ŋɛɛri ti ŋuan jɛn bia ben jɛn ni ti peyni kɛn. Kä min ciakɛ nööŋ ciëëni. Cakɛ ben nyɛk. Kä mi ciakɛ ku nööŋ ciëëni bä ciakɛ luäŋ kɛ kɛn gua̱th ti nööŋ yɛn kɛ thi̱n ɛn Kuoth Nhial bäkɛ ben nyɛk. Tëë duɔ̱ɔ̱m la ben a nyaak kɛ tin ci ben i̱ ci. Ɛ ɣöö di. Ɛ ɣöö di latdä jɛ mɔ. Laarɛ jɛ i̱ ɛ kui̱ luaadä. Laarɛ jɛ thilɛ kɔn tɛr dɔ̱diɛn tɛr an niɛn luaak ɛ te wi̱cdɛ ɣöö ŋɔ mɔ. Kä yɛn ci lo̱ckun ruëëc lät. Kɛ ɣöö lo̱ckun cikɛ ruëëc, cikɛ ruëëc lätnikun. Ala lätkun cikɛ yɛ jakä busy lunɔkɛ kɛ lät yɛn kɛ tɔ̱. Ti ramɔ ni ciëëndɛ kä. Ram dä nɛy kɛɛl a lar amɛn. Ti ram mi ni ciëëndɛ kärɔa kä yɛn diaal ti ram mi ni ciëëndɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci ɣɔw thil nhial kä ci mun. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci ɣɔw kɛɛliw cɛ cu thil nhial kä ci mun cɛ riɛw. Cä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kuɛrɛ. Cä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ cu kuɛrɛ mi di̱i̱t ɛmɛ ni pa̱a̱m bɔ. Ka bɛɛl kɛnɛ ka dɛn wal diaal. Amäni ŋɔak diaal kɔ. Amäni ŋɔak diaal ɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny cä kɛ jakä jiäk. Ti ciɛk muun. Ti ciɛk muun. Kɛ naath kɛnɛ ɣɔk amäni lätkiɛn. Naath amäni ɣɔk kɛnɛ lätkiɛn diaal cä kɛn diaal yar. Aleluya. History mi cɛ. Gaat Israel. Mëë ca kɛ pɛc. Ram mi nhiamdiɛn mëë ci Kuoth Nhial wä lɔc wi̱cdɛ mi ca lɛ Artaxerxes. Kuäär Persia, ɛ kä Great Babylonians. Cɛ wä ba pɛc diaal ba kɛ lɛli ba kɛ loc. Cu wut mi cɔali Zorobabel kɛnɛ Jacua, cu kɛ nɛy ti nhiam, cu kɛn kɛ nööŋ dhɔr Israel. Mëë luc kɛn a dhɔr Israel, ɛn Israel ca lɔ däk ɛ gua̱n tɛ̈r, kɛ gua̱n tɛ̈r cäŋ cɛ wec lɔ ka̱n bä cɛ biɛl. La kɛn ni resource kɛ, jɛn cɛ dämɛ la̱t. Kɛ cɛ jɛ lɔ dɛn. Hallelujah. But bɛ kuak tin gɔw bɛ kɛ ka̱n kɛ wä bɛ rɔɔd wä luäk kɛ kɛ. So ŋuam ci Israel kɛ li̱w cɛ dak. Mëë wä na bä ben kɛ nɛy tëë ci ben mi nhiam kɛn i̱ cu raan i̱ car wä cuɛ car gaat kä bikɛ tɔ̱ɔ̱c ni kä. Ɣɔ̱ɔ̱k kä bikɛ tɛ̈ wi̱ni. Nyin kä diaal tin go̱o̱rä gua̱ndiɛn bä kɛ tɔ̱w thi̱n. Ce̱tkɛ ma ŋäc kɔn mɔ tɛ̈ cäŋ jɛl ji̱n dup ciɛ dämɛ pa̱t wee jɛ wee kɛ yio̱w dee kiɛn bi wee juri alga. Ko̱ŋä ji̱n jɛ mi cakɛ wä lɔ̱ɔ̱ŋ thurbil kiɛ riey nhial jɛl kɛ ji̱ ma gua̱a̱ bɛ lɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n ɔ bi gua̱a̱ nyuuri dhil gɔ̱r. Cäŋ ɛ ci na thok rɛy muɔ̱ɔ̱n mi ci na. Mi nhiam ɛ cuk bɛ lɔɔcdiɛn ciɛ wee cuk kɛn ɛ go̱r bikɛ luaak Kuɔth lat ɛ wee cuk kɛn ɛ go̱r bikɛ tëk kiɛ lɛli bi kɛn kɛ lat. Kä Kuoth Nhial mëë jälɛ kɛɛl kɛnɛ Moses. Rɔ jɛn nhiam mëë cɛ lat Moses ɛ wee cɛ Muthɛ jiök ɛn gua̱a̱th ɛ bia cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ ba kɔn yian ni kɛmɛ däpiny. Ba lec ɣɔ̱ɔ̱k kɛnɛ dit kɛ ɣɔaa jian kä naath kɛ ba kɛ kulɛ ka̱m piny ɛ ca luaadä lɛli ɛ ca cuŋ. Ŋuɔ̱t ɛmɛ cu gaat Israel cu kɛn ɛ lɛt i̱ cu kɛn ɛ ba̱ny lëë luny den dɔ̱k rɛy rikä. Ɛ kɛn i̱ cikɛ cuuc go̱o̱r kɛ ŋuɔ̱t bikɛ lɔ̱ŋ kɔn i̱ ti kɔk bi math pi̱i̱t ti kɔk. Cu kɛn i̱ kui̱ci cikɛ rɔ̱ nööŋ tɛr kamä diɛn kɛ ŋa? Kamä diɛn kɛ ŋa? Ram a wee ci yio̱o̱k kä bam. Yio̱o̱k cuak inö ɛ tɛr. Mɛn män ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, män ti ŋuan ɛ wi̱diɛn moc yi̱c ɛn gua̱a̱m. La na jak kä jan ni ni nɔnɔ thilɛ wä mula kä yow ci kä cɔr i̱ go̱o̱rä kä min te däär. Ci kä bak bi go̱o̱rä kä piny kɛ nhial thilɛ kɛ. Bi la gaak män ni gaak liŋ ni woi ŋä la ta̱wä ŋuak cäŋ kä bi kɛ thiɛn dhɔr mɛ cäŋ cäŋ kui̱c mɛ i̱ bän thin ɔ. Run mi kuɛk ɛ wä jek kɛ run waŋ. Bɛ kuɔn loc ɛ kɛ ruac yɛ pan cɛ na kueth kän ŋɔak tɔw kɛn ŋa tɔw kɛn jɛ mi cieŋ mi bum lɔc dɛ bɛ lar wä yɛn gaat ilɛ yɛn nyin kɛ lɔak woc gua̱a̱thdiɛn. Biakä lɔ tɔw guam dɔ̱ŋ kɛ lo̱k duer. Ram nɛy kɛl ala ram nɛy. Ci Kuoth Nhial wän mɛrɛ car gɔaa wä thilɛ nyin kut ti ro̱ŋ. Cɛ yɛn diaal moc kɛ kɔc mi kɔc ma ŋäc yɛn a jɛn ta̱a̱c puɔl ti thi̱n tɛ̈ right now thilɛ nɛy diaal thilɛ kɛ kɔc ɛma ni mɛy. Ama mec tëëkɛ nɛy ti la lathɛ la wä kum raar rɔɔd ni kɛ patan ki ci puɔ̱ny ni jɛ tëëdi. Ti bac kɛ luɔth in ti diaal ti bi nɛn yieŋni ti ci ɣɔɔkun pak cikɛ diet. Thilɛ kaat ti tekɛ bɛl ci thil muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ ŋu ɛ ɣɔn Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛn yiër kä mɔ. Cɛ na kuni jɔl jɛ kɔlɛ lat mi yɛrɛ kɛ jɛ thil mi dɔ̱diɛn yɛlɛn. Kɛn yɛn math ɛ kɔaŋ kɛn yɛn i̱ dööm kɛn yɛn ɛ naŋ nath kɛn yɛn ŋu lɛl ciɛ jɛn mi ŋa kɔn ɛ kui̱ luaat ɛnɔ. Yɛ lar ɛ riɛk kuricini. Kɛn ɛ da̱ŋ di go̱r bikɛ ruac mɛ liŋ. Riɛk duŋ ji̱n kuricini nyuur in guamɛ mi cɔal i̱ kuricini nuääri. Cä lat yuth malä mɛ cä ŋɛ kä cä wä lat kadis. Riɛk da̱ŋ in di̱i̱t kɔn nuääri tin täämɛ ti. Mi ŋi̱eeckɛ ɣöö ba Kuoth Nhial moc bi na nyuak kɛ Kuoth rɛy tëëkä. Kɛnɛ ɣöö ŋi̱eeckɛ do̱n nuääri kɛ ɣöö palä rɔɔdun ikä. A cɛ ri ram ŋäcni yaŋ mi piɛny. Yaŋ mi piɛny mi dak cak. Kɔm mi ŋäc yaŋ mi piɛny tɛ thi̱n mi bom buɔɔk. Kä nakä ji̱ kɛ thot kä kuetdɛ ji̱ kä gulɛ wä päliɛ kä gua̱a̱r dɔ̱ŋ bo̱o̱th thi̱n biɛ kuɔk. Idɔ̱ŋ mɛ kul tɛ pac pac di jɛ kɛ. Kɔn ɛ diaal ti bɛ̈ŋ ni tin kɔn tin te tɔ̱wä kɛnɛ yio̱w diaal yɛn a tɔ̱w duŋ yɛn a thom ni kɛn a pan a tämɛ diɛ ŋi̱i̱c ni dɔ̱diɛn. Min a lɔcdan mɛ ko̱o̱p piɛc ca lɛrɛ kɛ thok kä mi ka̱m kɛ Kuoth. Ɛ jɛn thok jɛ mɔ kɛ gɛr yɛn ni rɛw, yio̱w 3, yio̱w 4. Yɛn tekɛ thok ba tɛɛr ruac i̱ bä i̱ naŋ thi̱n in thiaani. Ram nɛy kɛl ala ram mɛ. Kuoth Nhial a jɛn ɛn thilɛ mi dɔ̱diɛn mi bä nyin mi pän nyinkun gɔɔy. Mi tɛk nyinkun kɛ jiäk rɛy tëëkä thilɛ mi dɔ̱diɛn mi tɛɛr kɔnɛ kɛ cuŋ nyamdan ala tɛr ɛ lɛ ŋu. Luaadun. Tëë mi dɔ̱diɛn mi lɛ go̱r. Mi ci raan ni jiök min gɛm kɔn ɣä rɔadɛ wurɛ. Min gɛm kɔn ɣä rɔa. Ɛ mɛ gɛm kɔn ɣä rɔadɛ. Ɛ ɣöö ŋualä mëë caŋɛ dan kɛ ni ŋun mi cie cu thuk ɛn de yɛ cu guic bi ŋual bi tɛr bä teti. Ŋa go̱r ɣä dee tɛr yɛn thuɔ̱kä nɔ. Ok, yɛ cin thiec nɔ. Dɔ̱ŋ tɛth ni di ci gɛm kɛn kɔn ɣä rɔa ilat kɔn dɔ̱ŋ tɛth ni di gɔɔl. A tɛth tɛth bä wi̱ni nɛnɛ. Luc dee kɛ jɛ kui̱c ɛmɛ yɔm mi ji̱ ram mi gɔl ruac ɛ lat ɛmɛ jiɛc rɔɔdu bi ben kui̱c ɛmɛ, kui̱c ɛmɛ bi ben ni nɛy tin thil gɛm kä ruac ɛmɛ lat kɔn ɛmɛ. Nɛy ti ci duŋ luaak Kuɔth ɛmɔ cuŋ kamädiɛn kɛ Kuoth ɛ lat tɛr i̱ yɔk kä bä kɔɔr tetdɛ denɛ bi ben cuɔ̱ŋ kui̱c ɛmɛ. Yɛ kɛn yɛn a li. Aleluya. Ram mi thil lɛ kam diɛn tɛr kɛnɛ Kuoth kɛ kui̱ luaak ɛmɔ kɛnɛ thuɔ̱k ɛ lat kɛ ruac jɛ ci Kuoth ɛ lat kɛ i̱ ga̱a̱c bä tetdɛ bä wi̱ni nɛ luc dee kɛ jɛ jɔk ɛnɛ jiɛc rɔɔk ɛ tetdɛ kɛɛl ben kui̱c ɛmɛ ba yuk gueny kui̱c ɛmɛ. Kɔn ji̱ tɛ̈r bä wä riɛk a wä thuk puɔ̱ny luaak ɛmɔ kä ŋa? Aleluya. Ɛn thia̱a̱n ɛmɛ kɔn ɛ jal ɛ rɛy kɔm pan ɛ thɛr ram mi jiɛn ɛ ken ɛ mun luaak Kuɔth mɔ. Thiapä kɛ tetdu. Thiapä kɛ tetdu yɔm mi jiɛn ɛ ŋɔl kɔn thuɔk pal wä thiapä kɛ tetdu. Tha̱a̱ny i̱ thiapä kɛ tetdu mɔ. Tiɛm mi bi lär rɛy luaak Ji̱ wäri. Ram mi ŋäc kɛl a lar amɛn. Riet in dɔ̱diɛn ci Kuoth Nhial a lar i̱di mi cäŋ ciakä nööŋ gua̱th in te kɔ̱kiɛn bäkɛ ben nya̱ŋ ni cäŋ. Ba ben nya̱ŋ gua̱th in bi cär ben. Television ɛ pay kɔŋ mëëdan ba kual ma tal puɔ̱n ni kɛ diaal. Bi rɔ nyɔk kɛ din bi juey ben, juey bɛ kɛ leny bɛ Gambɛla bany piny bɛ Adit wä bany piny go̱o̱rɛ ni Nairobi. Wä kɔn kɛn. Aleluya. Bi riɛk tuɔɔk mi du yɛn ciekdu mi pay kuɛn mi ci dee mec tuɔɔk bi ben ni da̱k. Riɛk ŋɔak ti kɔk kä jiɛn puɔ̱ny cik. Ŋuam ŋɔak rik in ŋa̱r kɛ cik rik. Ɛ Kuoth Nhial thilɛ kɔn mi dɔ̱diɛn mi gɛm kɔn. Lul tuudɛ Kuoth Nhial mi gɛm mi kɛ yɛ. Thilɛ mi dɔ̱ŋ ɛ lɛ ŋu. Mi cakɔ jɛn duŋ luaŋ mi ca dee yɛ thuk bon. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Ŋa mi go̱o̱r ɣöö bi tɛ̈r yɛn thuɔ̱k kɛnɛ Kuoth. Ɛ luaak ɛmɔ thuk. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Kɔn te kɔn kɛ problem mi di̱i̱t. Canɛ luaak Kuɔth ɛmɔ ɣet kɛnɛ riey nɔ. Thuɔ̱k nɛnɛ mɛ banɛ ɣöö kɔn diaal banɛ riey nɔ. Amen. Yɛn ti̱i̱ mɛ. Duel Kuɔth Nuääri kua thuk kɛ te duun. Haleluya. Ɛ kɛ thuɔ̱k ɛ te duun. Amen. Päc wec wɛɛl a ram kɛn mi cɔal iŋa? Nehemia. Luaŋ ma bi thuɔ̱k. Kɛ Kuoth ŋäc yɛn ɛ. Cɛ puɔl jiök rɛy nyuäänidu bi buɔ̱mdɛ jɔɔc thi̱n. Rɛy dɔɔridu bi pɛlɛ jɔɔc thi̱n. Ɛ Kuoth mi gɔaa, gua̱th in ti li̱th bɛ ben kɛ tëk, gua̱th in ti nyuäänä bɛ ben kɛ buɔ̱m. Amen. Luaak ci na bi loc lätdɛ bɛ dhil thuɔ̱k kɛ jɛ lat ɛmɛ kɛ ciöt Jesus. Ŋa̱c jɛ tëë mi bi Kuoth Nhial a lat today. Rietdɛ rɛwdɛ ɛn ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r kulɛ thuk kɛ lat ɛŋu bi dee ilɛl. Ɛŋu mi dee ilɛl. Ɣöö Jezreel. Ɣöö Jezreel. Cio̱kä jɛ naŋ duɔ̱k wut ɛ bäkɛl bäth rɛw. Wek kä bärɔw. Muc ti ŋuan kä naath. Muc ti ŋuan kä naath. Cu Muthɛ Bɛ-dha-lɛl kɛnɛ Ɔ-li-ab. Muthɛ cuɛ Bɛ-dha-lɛl kɛnɛ Ɔ-li-ab cuɛ kɛ cɔl. Kɛ nɛy diaal tëë ci Kuoth Nhial ca̱riɛn moc pɛlɛ. Kɛ nɛy diaal tëë ci Kuoth Nhial ca̱riɛn moc kɛ pɛlɛ. Nɛy diaal tëë ci lɔcdiɛn wä lät. Nɛy tëë ci lɔcdiɛn wä lät. Tëë ca nhɔk. Tëë ca nhɔk. Cukɛ muc tëë ca ŋun kɛ lɔc mi bo̱r. Cukɛ muc diaal tëë ca ŋun kɛ lɔc mi bo̱r ɛ ji̱ I-thɛ-rɛl. Kɛ ɣöö bakɛ ben la̱t ni la̱t kɛmɛ Roma. Kɛ ɣöö bakɛ ben la̱t ni la̱t kɛmɛ kä Roma. Kä Muthɛ. Kä Muthɛ. Cukɛ ŋot kɛ mi nööŋ kɛ muc. Cukɛ ŋot kɛ mi nööŋ kɛ muc ti thop kɛ kɛ lɔc mi bo̱r. Kɛ runwaŋ ni ciaŋ. Kɛ runwaŋ ni ciaŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu wuni diaal tëë tekɛ pɛl lätni. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu wuni diaal tëë tekɛ pɛl lätni. Tëë tekɛ ca̱r la̱t kɛɛl. Tëë tekɛ ca̱r la̱t kɛɛl. Bä ramɔ kɛ thar la̱tdɛ min la lätdɛ. Cukɛ diaal ben gua̱a̱th kɛɛl te ram a thar la̱tdɛ min lätdɛ. Bɛ Muthɛ ben jiök i̱, naath nööŋkɛ tin läny kɛ tin ro̱ŋ kɛ la̱t. Cua Muthɛ kulɛ jiök ɛ kɛn i̱, ji̱n Muthɛ, ɛ naath nööŋkɛ tin ŋuan tin läny kɛ tin dee ro̱ŋ kɛ la̱t. Cu Muthɛ naath la lɛr. Cu Muthɛ naath kulɛ la lɛr. Kä cu riet ɛmɔ, cu riet ɛmɔ wä ji̱. Cu riet ɛmɔ kulɛ rɛy wä ji̱. A thil wut kiɛ ciek. A thil wut kiɛ ciek mi lɛ dɔ̱diɛn lɛ nööŋ. Kɛ kui̱ kɛmɛ Roma. Kɛ kui̱ kɛmɛ Roma. Cu naath rɔ cu. Cu naath rɔ kap cuɔ̱ŋ. Döŋ ŋuani. Döŋ ŋuani. Kɛ kui̱ kä ɣöö ci ŋuak tëë la̱tdɛ. Kɛ ɣöö ci kui̱ tëë la̱t kɛ la̱t kɛ döŋ cikɛ tëë. Cikɛ ba̱l. Haleluya. Amen. Ŋam go̱o̱r ɣöö dee ŋak ba̱l? Ŋam go̱o̱r ɣöö dee ŋak ba̱l? Liŋ ruac. Kuoth Nhial cɛ Muthɛ jɔl i̱ dee gat duël ɛ ŋuan nööŋ kɛ ba kɛmɛ däman. Ci Bayböl ruac mi gɔaa kulɛ lat i̱ naath cu kɛn ɛmɔ bikɛ ŋuak lat kɛ lɔc mi tëëdi. Kɛ lɔc mi tëëdi, lɔc mi bo̱r. Lɔc mi bo̱r luɔt kɛ nuŋ. Lɔc mi ci ŋuɔɔk mi laar jɛ bɛ lat mi cɛ bɛ nɛn. Ɛ lo̱o̱ ŋuɔ lat la wäni jɛn bɛ bɛ thop. Wäni jɛn bɛ bɛ thop. Wäni jɛn bɛ bɛ thop. Kɛ ɣöö lɔc jɛ tëëdi. Bɔyɛ kɛ cɛ nhɔk bɛ lat bɛ nɛn di bɛ lat. Muthɛ jaa nyuurɛ jɛn dɔŋ tëë ca nööŋ kɛn nhiam dɔŋ kɛ la ŋɔak tɔ. Ci Bayböl lar ni ni bikɛ ruŋ ŋɔak bä ni ran bɛ bɛ nɛn nɛn. Bi cɛ bɛ nɛn nɛn bä wä ni jɛn cäŋ bä wä nööŋ ni duunɛ bɛ bɛ nyɔk tɔ. Wä ni na kɛ ben, wä ni na kɛ ben. Man mi ci ŋɔak thil guam tɔ̱ wä thi̱n. Cu na wä Muthɛ ca Muthɛ cɛ wä Muthɛ. Na cikɛ nööŋ ni pek mi leny pek in go̱o̱r kɔn ni. Ɛ rɔ kua kap cuɔ̱ŋ kɛ wä ŋɔak cikɛ tëëdi cikɛ bal. Yɛ lar riɛk in ŋot kɛ mi la ŋot kɛ nyin kɔn diaal ɣöö ci kɔn min canɛ liŋ dɔlɛ. Haleluya. Min canɛ liŋ mi banɛ la den walɛ ci kɔn a lɛ liŋ ci kɔn a dɔlɛ. La lɛ na wä tini ɣöö ba nyɔk ni kɔn pɛn dɔ̱diɛn kɛ leni ba kulɛ bä nyɔk ɛ kuɔk lo̱ny inap. Kɔn ci da̱ŋ pɔlɛ ti mi la kɔn ɛ bä pal ɛ biɛ bɛ nɛn bi duun ba̱ny thi̱n bi ben kɛ cäŋ ɛ dɔk bi duun ba̱ny thi̱n derɛ ŋot i̱. Derɛ ŋot. Ok, ɛn yɛ la ruac mi gɔaa. Ɛn a ŋäc Kulaŋ Tɔt. Ɛn a ŋäc yɛ kɔ ji̱ ma mi ci raan ŋäc gɔaa. Yecu can nyin kɛ liŋ ɛn te ŋäc kɔn yɛ kui̱ kɔn. Haleluya. Mi ŋäc Israel raan mi gɔaa ŋäc yɛ. Ŋäc Kulaŋ Tɔt. Kulaŋ Tɔt. Jɛ ruac go̱o̱r ɛ bä ruac ma kɔŋ ku lut yɛ te. Kɔŋ yɛ no̱ŋ yɛ ŋɔk. Kä nɔŋ ji̱ ŋuni. Ɛ? La bɛn a bäl nyin ŋa? La bɛn a bäl nyin ŋa? La bäl nyin ŋa? Bäl nyin Kuɔth. Bi ŋu go̱o̱r ɛ wä bi ŋu kɔn tuɔɔk. Bi kɔn wä ni ji̱. Tëëkɛ wä gun mi määth. Määth Kulaŋ Tɔt. Ji̱n ɛ ji̱n määth Kuɔth. Ɛ tɛɛ. Kuoth ɛ Kulaŋ Tɔt kä ruac lat ɔ. Kä Kulaŋ Tɔt luäŋɛ ni lat. Kuoth Nhial bä cɛ wä ba ram ɛ cuɔl min te lɛli. Ram i̱ car gɔaa mi nyuur ɛn gɔaa mɛ ba ka̱m mi dɔ̱diɛn thilɛ jɛ mɛ i̱ lat dɔ. Pek lät dee dumɔ ŋäc ji̱ ŋuan dee jɛn ba ka̱m mɔ cu dɔ̱diɛn li̱p. Mɛ pa̱c kɔn ruac gɔaa mi la wi̱i̱ ki̱n i̱ wäl ɛnɛ. Kä cɛ wä ki̱n i̱ ŋuan ci kɔn päär ka̱m mɔ ji̱ ki̱n i̱ wäl ba bä ka̱m na ŋuan. A pek dee nɔmɔ ŋäcni ni cu jaa dee di wi̱i̱ i̱ cä rɔ mat kɔn ni ni ti ki̱n ni ti te ki̱n ni bä ŋuan. Yɛn ɛ kɛɛl ɛ kä bä ba ni cuɔl mi päär thilɛ jɛ. Ci Bayböl ɛ lat i̱ ba ram dhil cuɔl min te lɛli. Min cɛ lat. Ruac jɛ lar kɛ i̱ cɛ jɔk i̱ thil mi leny mi kun diaal. Kä puɔ̱ny na rɔ ti luɔt kɛ thi̱n. Ɛ ji̱ jɛ bi confuse. Ɛ bia thop ni mi tɔt i̱ ca wä cin thop ni mi tɔt bɔ i̱ cɛ thop ni muc mi leny mi kun diaal. Cɛ jɔk mi nhiam. Jɛn thop ɛ jɛ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Rɛwdɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn mi ci duɔth. Cɛ kɛ mɔ ti kɛ wä gagɛ nɔ ɛ jɛn thop mɔ kä lo̱k ɛ wä thop commercial. Ram ni nɛy kɛɛl a lar amɛn. Amɛn. Kɔ kuri ci ni ŋäc yɛn a walɛ cikɛ dueerkiɛn kɔ dɔɔr yɛn i̱ Bayböl a kɔ cikɛ ŋä go̱o̱r bakɛ liŋ a gɔaa. Ciek tɔkä thilɛ mi dɔ̱diɛn mi tëëdi mi ci gɔth. Rɛw rɛ mi dɔ̱diɛn nɛy diɛ kɔn mi lo̱k kä kɛ ɛ wee thop kɛn kɛ kɛl yɛn. Mi nin gua̱n ki̱ni da̱ŋ wäl tämɛ kä thop ɛ kä kɛ lɔc mi bo̱r. Leny ɛ ji̱ gɔaa mi thop ni ɛ rial kɛl. Cuanɛ rɔ da̱ŋ bi lath kä ɣöö i̱ a lath thop ni mi tɔt i̱ ca wee cik jɔk i̱ thop ni mi tɔt. Lɔc duŋ lɔc cik jɔk i̱ cik i̱ kɛn. Ma go̱o̱r Kuɔth Nhial ɛmɔ ɛmɔ te rɛy ŋi̱th i̱ dumɔ. Ram nɛn i̱ kɛl a lar amɛn. Amɛn. Yecu wä thop kɛn i̱ thop kɛn i̱ ti tɔp wi̱i̱ ria̱a̱ŋ i̱ kiɛn. Kulaŋ Tɔt. Gat ma mɛ ya ŋa̱c i̱ bä kuën ŋäcɛ. Kä thilɛ ɣɔk da̱k ɣɔkɛ kä nyin nuɔɔri tiɛ wal la däkɛ ɛn kuën ni luaak mi ci ɣɔk thil. Duŋ la tämɛ ya ŋa̱c i̱ kɛn däk bi yɛn lar yɛn ɛ bɛ la tiɛ kɛ duɔ̱p dɔ̱diɛn. Nɛ tiɛ kɔn ŋäci ni jɛ mi ken ɣä go̱l ɣɔk bɛ dhil da̱kɛ cäŋ ci wi̱cdɛ kɔn jɔ̱ɔ̱n wal. Ci garɛ mɔ cɛ dhɔl la kɛɛliw bɛ thia̱a̱ŋ kɛɛliw cɛ guici. Aŋɔm mi dee tekɛ ɣɔk ti te jɔɔr cuɛ ŋa̱c in Kulaŋ Tɔt, kä Kulaŋ Tɔt ɛ ŋa? Ɛ määdɛ bat kɛn Kulaŋ Tɔt yaŋ cɛn ɛ dɛl kɛn ɛmɛ luny gɔaa kui̱. Cuɛ Kulaŋ Tɔt wä ŋuaŋ. Aleluya. Cɛ liŋ ɔ guɔ̱ɔ̱r ɛ fani wa kuraŋ rɔ däman la ŋuaŋ kä ŋuaŋ ɛ däman kä ŋuaŋ ɛ däman mɛmɛ a guɔ̱ɔ̱r lɛli. Kä ciɛ jɛ luɔt. Ciɛ Kulaŋ wä ŋuaŋ cɛ gɛ wä gat tɔtdɛ ci lar kuën ɛ ji̱n määtdä banɛ gua̱a̱k kuën. Ciɛ wä ɛ ma dhol ɛ tɔtdɛ ma kuën kun ma tekɛ ta̱a̱dɛ diɛn. Duŋ ni diɛ Kulaŋ. Derɛ tëëdi derɛ gɔaa. Ci dhol jɛ ci dämɛ duɔp ɛ ji̱n ci nɛ ci cɔl ni yɛn ɛ man cam kuën kɛɛl. Kä te yɛn kɛ dhɔrun bä nyam mi la nyam min kuɛnä ɛ jɛ la gat mi yɛn a jɛ bä. Cu Kulaŋ aŋa ji̱ dhɔr mɔ kɛɛliw. Ta̱thi̱n. Aleluya. Cuɛ wä ma kɔn ŋän cam kuɛn kä ciek in kuɛn kɛ jɛ la gat in ba jap. Jɛ jiɔ ka̱n mɛ cɔl in a guak kui̱n bä wa. Mɛ ci Kulaŋ a guak kui̱n. Ka jiɔ thäk diaal mɛ biɛ kuli li̱i̱k kui̱n kɛ ba kui̱n la di run. A ŋuɔ̱t kɛ ji̱ kä cuɛ mi yɛ kɔaŋ jɛ kɛ ŋu kɛ tuɔɔp kɛ ŋu ti ŋuan ti cuɔm cuɔm ni bɔk a la duel. Ban ma bi yɛn ɛmɔ kɛ cuɔm cuɔm diaal te duel lɔ ni leny ɣɔk. Cuɛ bi thok mi kukɛ mi̱th mi kukɛ niɛn thi̱n kɛn ciek dee cua kuël luɔk run wak. Ɛ di̱t lat kɛ kuën min ci kuën mɛn ni thaak 7 kɛ cäŋ dɛɛr. Cɛ Kulaŋ wee nya com i̱. A cuɔl kɔn kɛ mi̱th kä ca kuën cɛ ci kɔn wä bi ŋäcɛ kuën ci bi da̱k. Kä kɔn wä guamɛ ci wä luaak wä gul ma tere. Nya com wä nya com cu rɔ mi jɛn la wä ci gua̱l leni nyaal ci kɛ kɛɛr a liŋ ni wä gari. Kä muɔc kɛ duun kɛn kɛ ma bikɛ jiɛ. Ma kuën ma däk cɛ kuën na dee nyuur wä run kä thilɛ ŋɔak. Kɛnɛ ran ni kɛl kuën ma däk ɛ däk kɛ cɛ däk. Däk kɛ cɛ bi däk. But mäth ŋa thi̱n, mäth kuan kuën ɛ thi̱n. Haleluya. Amɛn. Dee kuën ɛ dak ɔ puc ɛ ti mäni. Ŋa la mäth Kuɔth ŋɔ. Ɛ mi ci ji̱n mäth Kuɔth i̱ yɔ kɔ ca wä tëë ci dɛr ji̱ tɛr Kuɔth. Kɛnɛ mäni Kuɔth ca wä mäni Kuɔth bikɛ cieŋ ɛ ciaŋ ɛ ciaŋ ɛ ŋa mi cieŋ kɛ Kuoth. Amɛn. Wut cɛ lɔcdɛ, lɔcdɛ, lɔcdɛ thil rɔɔdɛ diɛn mi ŋääthɛ. Rɔm ɛ kuën thi̱n ɛ ba nɛmɛ lɛl ba nɛmɛ lɛl go̱o̱r ɛ wä dämäätdɛ lɛl i̱ dämäätdɛ riet. Mɔ nya com bä ni nya com ŋɔny ni ca wä gat tatdɛ kuën däk. Ɛŋu cɛ jiök i̱ duɔ̱ɔ̱ŋ cɛ jiök kän kɛ maar. Ca wee ca wä kä dhol ka̱n wä ca kän a cuer. Thilɛ mi dɔ̱diɛn a ɛn ni duɔ̱ɔ̱ŋ a ca wä guur yɛ. Ram bä ni kɛl a lar amɛn. Amɛn. Ku la ram nhiam nya com kɔɔr. Nhial ji̱ ŋa nhiam. Man ji̱ ŋa kɔɔr. Nya gɛm a kɔɔr. Nyiŋ dial a kɔɔr. Wä kɛ dhɔr ŋa. Ram ni kɛl a lar amɛn. Amɛn. Mɛ wä kɛ wä cop Kulaŋ. Cuɛ wä ŋu la riɛk ɔ ca wä ɛ duɔɔk cuɛ käm mi juac dial kɔn. Cuɛ wä dit ɛ jɔr. Cuɛ wä wäl kɛl. Yaŋ bo̱o̱r ja̱n dhɔr Kulaŋ, yaŋ tok ja̱n dhɔr Kulaŋ, yaŋ kuac ja̱n dhɔr Kulaŋ, yaŋ ŋuŋu ja̱n dhɔr Kulaŋ. Cuɛ na jɔ tɛm rɛ diɛn diw yɛn ca wä thil mi diɛw wä gat tɛm jɔ wä nya com kä ko̱k. Tɔw ca bi lɛ ko̱k ŋa. Ca bi ko̱k nyuɔn di ŋäk kuɔn kɛ dee diɛn du dee ba ko̱k dee di ca wulɛn. Ram ni kɛl a lar amɛn. Cu ji̱ dhɔr kulaŋ cu wulɛn cu wä da̱ŋ wäl kɛl. Cua kɛ yuɔr piny yɛn mi ci tuɔk. Ŋa mi go̱o̱rɛ bi Kuoth Nhial ɛ jiök ko̱kɛ. Tuɔk wec luaak ma ŋa mi jiök, ɛ ŋa mi go̱o̱rɛ bi Kuoth Nhial ɛ jiök ko̱kɛ. Ɛ ŋa? Mi ba jiök ko̱kɛ rial yɛ kä gɔaa kulaŋ, cɛ nya com jiök ba, ci ɣɔw wäl kɛl. Ji̱ raar. Mi go̱o̱r yɛn ɛ ba jiök ko̱kɛ jɛ Kuoth Nhial. Ni raar ni gua̱n ni te yɛ thi̱n tɔ. Ɛ kɛn ɣɔw wäl kɛl ti ko̱kɛ. Ɛ ŋa̱th ɛ nɛy ti ŋuan rɛy luaak mɛ rɛy lat conference nɛmɛ. Bikɛ maar tok kɛ Kuoth ɛ bikɛ rɔ̱diɛn gɔm kɛɛl, bikɛ jal, bikɛ jal. Amen, amen. Kuoth ɛmɛ ni yɛn ɛ kam ni wä ni̱n yɛ cɛ thia̱k kä. Praise Jesus. Hallelujah. Cuk kulaŋ cuk lo̱c luel. Wee nyin kɛ cam ɛ thil ɛŋu? Ɛ thil ɛŋu? Ɛ thil ɛŋu? Ɛ thil ŋu? Rɛy lat ɛmɛ thil ram bi diɛɛr. Kuoth Nhial bɛ nyin wä diaal lat kɛ ciöt Jesus. Amen. Nɛn mɛ ci kulɛ tuɔɔk kulaŋ. Mëë ci kulaŋ a kum, mëë ci kulaŋ wä nyuun, mi kua yaŋ näk yaŋ kuën. Ku ban kuën dun a bɛ luɔk yaŋ ba ka wi̱i̱dɛ ni guamɛ, kui̱ kɛl kɛl iwä duŋa. Cua ka tɔt jiök in tämɛ min bi tuɔɔk ci ni mi̱th in guamɛ wä ba yi ku naŋ dhɔru. Cua gua̱a̱r nyiee ti jɛn da̱a̱r ɛ wä kulɛ wä kuany kap kɛ dhörä kɛn kɛnɛ kɔaŋ ti naŋ a dhɔr kulaŋ. Ca kulaŋ jiök kä kuan wä ɛ nya cuɔ̱m kɛ nɛy ti naŋ a ɣa̱c kɔn. Ti ca lɛl di. Ti ca ka̱m kɛ. Aŋa. Ɛ kuan kuën. Ram ni kɛl a lar amɛn. Amen. Kuɛ ka kuɛnɛ. I̱ kɛl i̱ rɛw. Jɔk kula i̱ di wä tɛ kɛl mi rɔ put. Kɛl i̱ rɛw jɔk yɔ kuɛn yɛ wä tɔmɔ jɛ na rɛw. Bɛ wä nya cuɔ̱m. I̱ wä kɛ dhɔr na ba jɔk wä kɛ dhɔra. Bɛ wä dhɔra. Bɛ wä can jiɛn bɛ mun i̱ yɔr. Mi ci kɛ dee cop yɛ wä mi jɛ ɣɔs dɔk bɛ wä jɔk kuɛn i̱ kɛl i̱ rɛw. Amɛ kɛl a la ram mɛ. Amen. Ca bi jal kɛ ji̱ kɛn rɛy puɔr amɛ bi ka kuɛn i̱ kɛl, rɛw, diɔk, ŋuan, dhiec ba kɛn. Bi nam kɛ ji̱ kɛ wut rɛy tëkä. Hallelujah. Amen. Bi wut te nhiam a cie bi jal kɛ rɔ. Bi wut luɔk kɛ bi bɛ wut ɛ kum. Tëkä te nhiam a cie bi jal kɛ rɔ. Bi jal kɛn kɛ jal kɛ kur i̱ pastor. Amen. Praise Jesus. Amen. Kɛ ci Baibol a lar i̱ kun jal kɛ rɔ pil a gaŋ a nɛɛkɛ. Tin cal kɛl a nɛy tin ŋääth ci Baibol a lar i̱ Kuoth Nhial la ji̱ kɛ lia̱a̱ ji̱ cuŋni ɛ bec. Kɛ ɣöö mi ji̱ cuŋni li̱w jɛn nɛy ti ba cio̱t ɛ lɔ jakä ca ba lɔ keek. La wa gɔm nɛy ti kueth kɛ ciöt kɔ. Thuɔ̱k. Ji̱ luɔth. Ji̱ luɔth nyi kɔn ɛ lat mi lat cɛ i̱ gat jom wa luaat ɛ wä lat. Bä cu jɔɔc i̱ la bä gɔn wudä. Kɔn ɛ jal i̱ ŋa̱t ɛ gɔn kɛ luaak ɛ ri cieŋ ni la. Thil ram dee mɛ nhɔk ku thilɛ gua̱n luaak kɛ ɣöö buar. Ram ni kɛl ala ram mɛ. Ɛ wä wä pi̱n ni guur, ɛ wä wä pi̱n ni guur lɛ ŋu. Ɛ buar ɛ ji̱n kueth ala kuath ɛ wä rɔ. Diɛ wä te gua̱n kɛ luaak. Mi ku wä guur la luaak. Mi lat kɛ kɛ bi tɛth kä te ni ɣɔk rɛydɛ. Kä wuɔ̱t Kuɔth Nhial ni leny buɔ̱mdɛ ti̱ti̱. Rɛy luaakdɛ mi lat kɛ ni nyin yiëë kä thi̱n kɛnɛ gɔɔy Kuɔth mi tekɛ mal kɛnɛ nhök kɛ päli kä kɛ tekɛ pual pua̱a̱ny kɛnɛ dap ga̱a̱n ni thil cuɛɛ. Hey, hallelujah. Amen. Ram mi go̱o̱r wä bi gua̱n tekɛ kɛk rɛy rööl ɛmɛ kɛ la luaakdɛ ni mɔ. Ram mi go̱o̱r wä bi gua̱n tekɛ kɛk Kuoth Nhial cɛ i̱ ka jɔk luaakdɛ lat kɛ bä tekɛ kɛk mi gɔaa. Hallelujah. Amen. Liak tɛ Kuoth. Kä mi lat kɛ luaak Kuɔth mëëdan, mi lat kɛ luaak ɣɔ̱ɔ̱k mëëdan. Muɔɔr kɛ bɛ guul an nuän kɛ thilɛ mi go̱o̱r wä. Kɛ ruɔ̱n lɛl kɛ ŋu? La luaak ci easy. Te nath ti ŋuany kɛ ŋuany ci ram mi lɛ luaak kɛ i̱ dee käbinɛ. La di yɛ jek cɛ dee mi a yɛ käbi cuëët. A lat yɛ gɔaa. Lat wutdä, lat kä mi bi naath ni ŋuɔ̱t bɛcɛ. Dɔ̱a̱ŋ ɛ lɔcdan ɛ walɛ ni ma la ŋi̱i̱r in jɔk. Kɛ cuɔ̱n ŋa? Kɛ cuɔ̱n ŋa? Ŋäc yɛ wä thäär mëë ji̱ mëë cikɛ cop. Kɛn nyier mëë cikɛ cop cäŋ dhɔr kula. Mëë ca ŋuak la piny cu kula wä nööŋ ni thändɛɛl cuɛ ŋot. Cu nyi di jiök kä camɛ guɛy ŋuak mi kuarä gua̱c. Kap kɛ ri̱ŋ ɛmɛ kä wa mi nak kɛ ri̱ŋ. Thilɛ jɛ cuɛ kä mun ni duŋdiɛn go̱lä. Ram ni rɛy kɛl ala ram ɛ. Amen. Kuoth Nhial mi kä mi ki̱n ŋuan dee nyin ɛ kɔkiɛn ɛ ba ka̱m jɛ. Amen. Kä cuɛ Jesus. Amen. Cu nyi di mi̱th cukɛ thɔk mëë cikɛ tekɛ ni̱n kɛ la rɛw i̱ dee liɛn cam. Cukɛ cu nyi di bia lo̱c jɔk. Cukɛ jɔk ka̱n anac mɔ. Wiaa kɔakɛ jɛ rɛy bia rɔ kok ti̱kni. Cukɛ jɔk ram mɔ bä kɛlɛ wä ram mɔ ku ben kɛ ti̱enyɛ kɛ wä tekɛ yiɛɛr mi ka̱lɛ li. Mi ka̱lɛ mi ɣɔn cu wä ni cɛn kɛ mut. Ini thil rɔ bɛ lɛ jom ni kɛ kä cɛ yiɛɛr mi yɛ rɔ wä dɛ mut rɔ wä di. Cukɛ ku rɔ wä wa ku ram mɔ ti̱enyɛ la nööŋ bɛ lɛ li. Ci yɛn a li. Ku ram mi diec dee la nööŋ bɛ lɛ li. Lunɔ yɔc tɛ ku thiaŋ yɔc bɛ ŋulɛ. Bɛ ku kap. Mɛ ci nyin kuɔ dee kɛ kɛ na jiɛn kɛ dɛl kɛ ji̱ diɛn kɛ bɛ lɛ wuɔth kɛn. Ɛ jɛn wä bi luc ɛ ji̱ jɔk rɛy run ma ba ɛ gɔl Kuoth Nhial kɛ ciöt Jesus. Kɛ ciöt Jesus. Kuoth Nhial bɛ tɛm mi lɛ bi ji̱ duŋ kɛ Kuoth Nhial bɛ tɛm mi kapi. Hey, hallelujah. Amen. Nööŋ mi ŋuak. Yɛn gua̱a̱dɛ. Ci Baibol ɛ lat cu gat Israel cukɛ ŋulɛ. Cukɛ ŋulɛ. Cukɛ ŋuak nööŋ amäni mëë cukɛ tëëdi cukɛ bal. Mi bäl nyin gaat Israel cu bal mëë cukɛ nhial lät kɛ kɛ. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Amen. The last point. Symbol luaak Kuɔth lɛ ŋu. Ɛ yɛ lat ɛn ɛmɛ. Symbol luaak Kuɔth mi ca lat a mal. Amen. Kuɛn Baibol. Symbol luaak Kuɔth mi ca luaak Kuɔth lat ca mal cuŋ. That is peace. Kɛ ɣöö ba lat ji̱ gɔaa. Dee bi cɛ Kuoth Nhial jiök bä ŋulɛ. Bi lat kɛ luaak ci da̱a̱ cieŋ kä kɛn. Cu kaat jiök lɛ niɛ. Lɛ niɛ. Niɛ jɛ ri wek kɛ wec lat Kuoth Nhial jiök. Bini ci luaak Kuɔth bi lat i̱ ji̱ ba makä carɛ i̱ car. Kɛ wee carɛ cɛ tëëdi cɛ wek kä kɛmɛ ci carɛ wä kä la luaak mi ba lat kɛ lɛ ŋu kɛ da̱a̱k. Ca jiök duundɛ cie bi lat i̱ ji̱n kɛ ɣöö luaakdä ɛ mal, ɛ gua̱a̱th malä, kä ji̱n ci ko̱ri ti ŋuan ci kɛ tɛɛr, ɛ te tetdu tëë kɛ riɛm, ci luaakdä bi lat. Luaakdä biɛ la ram mi kuäär malä. Kɛ ɣöö cäŋ ca luaakdä lat bä gaat Israel moc kɛ lua̱a̱ŋ kä ji̱ tɛ̈riɛn diaal. Thil ram bi tekɛ riɛk kɛ ram mi dɔ̱diɛn, bä nɛy di yakä kɛ, bä kɛ naan kɛ ɣöö ca mal cuŋ. Ram mi nɛy kɛɛl ala ram ɛ. Ram mi go̱o̱r mal rɛy tëkädɛ. Ɛ jɛn malun. Ɛ jɛn malun ɛmɔ. Pastor. Kɛ Baibol in cä kuɛn ɛ gɔaa ɛ wä symbol of the church is the peace. Mi ca luaak Kuɔth lat bi mal bɛ te wi̱ni, bɛ te muun. Bi mal bɛ te wi̱ni, bɛ te kaos, bɛ te dhɔr ci ji̱ kɛ luaak Kuɔth ledi mɔ ci kɛn ɛ lat. Bi mal bɛ te wi̱ni, bi mal bɛ te rɛy gaŋ, bi pual puany bɛ te rɛy gaŋ, bi riep ŋɔaani bɛ te rɛy gaŋ, bi nhök bɛ te rɛy nath kɛ wä ca ŋulɛ ca luaak dɛ lat. Bɛ kɔ daŋ rɛw ti ala di yɛ gɔaa. Muɔnɛ kɛ cuŋ nɛ kɔn Nuɛr. We will see the peace. Amen. Kä ciöt Yecu Kritho. Amen. Mam go̱r wä ba malat. Kɔn thok. Mam go̱r wä ba malat. La puɔ̱ny in di̱t ni jɛn. Ŋa mi go̱o̱r ɣöö bi nen walɛ? Ŋa mi go̱o̱r ɣöö bi nen? Mi bi nen rɛy Yieekä. Ŋa mi go̱o̱r ɣöö bi nen rɛy Yieekä? Tɛn ram mi go̱o̱r ɣöö bi nen rɛy Yieekä. Ŋa? Ti tieni kɛ pi̱w. Haleluya. Ti tieni kɛ pi̱w. Ji̱ Juudh kɛn i̱ tëëkɛ ley ti ca dee cam i̱ ci Muthɛ jɛ lat ini. Kä tëëkɛ ley ti ca dee cam. Tëëkɛ kɔn ya dee cam. Cu Puɔl na kulɛ ben jiök i̱ rɛy ŋɔaani diaal in ti̱i̱t te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n di ca kä ka̱m raan ɛ Kuoth i̱ bɛ dee cam. Kɛ ɣöö jakä kɛn diaal kä lɛy lɛy kɛ riet Kuɔth kɛnɛ lɛ ŋu kɛnɛ pal. Haleluya. Ŋa mi go̱o̱r nen rɛy Yieekä? Tëë ruac mi lat ɛn tɛ. Ŋa mi go̱o̱r nen rɛy Yieekä? Mi go̱o̱r ɣöö dee nen, dee nen nä bär, dee nen. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la ja nen kɛ lɛ ŋu tɛ. Ŋa lɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nen kɛ lɛ ŋu? Wi̱c muɔ̱ɔ̱n nen yɛ kɛ lɛ ŋu? Cuɔl. Ŋu la guic i̱ nyin wec muɔ̱ɔ̱n? Ɛ lɛ ŋu? Ɛ lɛ ŋu? Television. Television. Ɛla duŋ lɛ. Bi tikɛ rɛ modu. Canɛ lɛ go̱o̱r mɔ. Biɛ naŋ thi̱n. Bi ben kep ni duelu bi kep. Kep. Dämɛ la ŋa̱ nɛɛni bikɛ ben kep ɔmɔ cɔalɛ mɔ. Hollywood walɛ cɔalɛ ŋa? Bollywood walɛ Hollywood? Hollywood. Cɛ ciötdɛ bi mal ŋa̱c kɛ ɣöö ɣän cä nɔmɔ. Bollywood. Bollywood tëëdɛ kɛ India. Bɛ naŋ thi̱n, bɛ naŋ thi̱n, bɛ naŋ thi̱n, bɛ wä click. Bɛ kep, bɛ kep kɛ nyääk, bɛ kep, bɛ thia̱a̱ŋ. La puɔ̱ny ni nyääk puŋ. Kɛ ɣöö cɛ dɛn wini. Dɛn ni TV. TV ni ba. Haleluya. Kä mi kulɛ guic ni nyin wec muɔ̱ɔ̱n kɛ TV, kä ji̱n mi lɛni nyin cieŋ nhial, mi lɛni kɛnɛ guic rɛy Yieekä. John Zebedee cuɛ te wi̱i̱ dhulä, kä cu Kuoth Nhial nyin wec muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ nyin cieŋ nhial diaal nöŋ jɛ. Kä jɛn cuɛ rɔɔdɛ jek, ala ram mi mɛ li̱wɛ, tëëkɛ te lɔaac kɛ gua̱a̱th ɛ wee thi̱n cɛ lɛl di, cɛ nɛn, cɛ wä cɛ Jerusalem nɛn, ca pit kɛ yio̱w ce̱tkɛ kaw. Kɛ kui̱ cual. Wee kä Jerusalem ɛ nɛn. Ɛ walɛ. Te kɔn kɛ symbol lat Yieekä mi bi lat kä 2022. Ram mɔ biɛ naŋ ala duun ɛmɔ. A ŋäcɛ gɔaa bi Yiëë Kuɔth ro̱ŋ bɔɔrɛ. Canal mi ci jiɛk thilɛ ɣöö inɔ canal. Haleluya. Thilɛ ɣöö wee ba i̱ ci jiɛk thilɛ jɛ. Ŋa go̱r ɣöö bɛ naŋ walɛ? Ŋa mi go̱r ɣöö symbol Yieekä mi bi wä tekɛ jɛ rɛy tëëkä dɛ naŋ? Aŋa? Ŋa mi go̱rɛ? Naŋ jɛ gɔaa. Moses. Moses. Pan Sinai. Mi ci Kuoth kɛɛt jɛn kɛ Moses, jɛn kɛɛt la yieen a det kiɛ ca wä jep kɛɛt mi dɔ̱ŋ. Moses di. Ca wä jep kɛɛt mi dɔ̱ŋ diɛn ni Kuoth kiɛ jɛn kɛɛt la yieen a det. Jɛn kɛɛt la yieen a det. Ala ma tëk ji̱ mɔ mi ca la riet a Kuoth. Mi ci Kuoth Nhial in nhɔk kɔn walɛ kɛ cɛ ji̱ la duɔ̱ɔ̱r ma tëk ji̱ mɔ, jɛn ti di lɛ dɔ̱ŋ, jɛn bi lɛ dɔ̱ŋ. Liɛŋ a ruac ɛmɛ. Te tha̱a̱ŋ nath ti ŋuan. Ɛ te tëë guɔ̱p di te thi̱n ti la kɔn ŋa̱n nɛn ŋa̱n ni di kɔn. Ŋɛ puɔ̱ny pi̱i̱ni ti Ireland ti dhen wee pi̱i̱ wee ti. Mi tëë kɛ ram mi go̱o̱r wee jɛn bi puɔ̱ny dɔ gɔaa. Ɛ kä maat. Luɔk kɛ wee go̱o̱r wee bi kä maat. Ji̱n puɔ̱ny mi luɔk ni wee moc Kuoth Nhial kɛ muc. Di tiny rɔɔdä mɛ. Ɣöö ca la di tiny rɔɔdu dämɛ di kä bä map kä di mi ci rɔɔdu. Kä Kuoth Nhial kɛnɛ piny lat kɛ luakä mɛ cɛ lat kɛ thaak mɛ. Haleluya. Ram mi bi ti bi ɛn mɛ kɔk ɔ. Kɛ Kuoth Nhial waŋdɛ lɛ. Kɛ ciöt Jesus. Kɛn Muthɛ kɛ jɛn ɛ ca lɛl di. Kɛ dee la yieen ɛ det cäŋ kɛ ci Kuoth Nhial a la riet. Ɛ jɛn kɛ dee lɛl ŋu. Jɛn kɛɛt ëë cuŋ lɛ. Jɛn kɛɛt ëë cuŋ lɛ ti buɔ̱m buɔ̱m diaal cuɛ kɛ lɛl di. Cuɛ kɛ lɛl. Ɛn ni mɔ cak ilat kɛ cär Kuɔth ɔ. A lar ɛ ji̱ gɔaa. Mi ti̱i̱ kɛ ŋa̱th kɛ kui̱dɛ. Mɔ cär kɛ jɛ mɔ bɛ dhil tuɔɔk ɛ ji̱. Baibol ruac yɛn. Amen. Ca wä ca yɛ kam kɛɛt kuäärä mi ci bi tëëdi. Mi ci bi luɛɛr. Ca bä luɛɛr kɛ Dee-bid kiɛ kɛn luɛɛr. Kɛnɛ tëë di. Kɔ David kɛnɛ tëë di. Kɛnɛ luɛɛr kɛ la kɛnɛ lɛ ŋu. La kɛnɛ kɛɛt kɛ ɣöö kɛɛt cäät kɛ lɛ ŋu. Kɛ kuäär. Kɛ ɣöö nɛnɛ television cäät kɛ Yiëë Kuɔth kɛ ɣöö nɛnɛ ti naŋ. Walɛ nɛmɛ. Lɛni kä ti biɛ ba latdɛ. Kä ciöt Yecu Kritho. Amen. Aleluya. Amen. Ŋa la piɛcɛ. Wä canɛ lat mi dani thom wi̱ny ni ŋa yaŋ. Ɛ piɛc. Ŋa la piɛcɛ. Ma thil aleluya. Ci piɛc beni. Peter. Peter mëë kuɛ wä lɛt, mëë kuɛ bɔyɛ ni kɛ lak, wëë kɛ lak, cikɛ niɛɛn ɛ thilɛ kɛ rɛc. Mëë wä Yecu wä ben, cuɛ wä Peter, wa rɛy ria̱a̱ydu, cuɛ jiɛk wä wä thi̱n. Mëë cɛ wä rɛy ria̱a̱y. Camba kɛ kɛpɛ rɛy jɛ camba kɛ ci jat kiɛ ciɛ jɛ. Ha? Riey ɛ ca wak yier ɛ jɛ riey ɛ dan kiɛ riey mi dɔ̱ŋ. Ɛn yier ɛ ci na jat ti thiaŋ ɛ jɛ yier ɛ na kap ti kiɛ yier ɔ diɛn. A lar ji̱ gɔaa rɛy ji̱ bä duŋ ɛmɔ ram bä rɛy kɛl a lar amɛn. Rɛy lɛ ni ku diaal dɔ̱ cu dual lɛ Yecu wä rɛy duŋ cɔt Jesus. Amen. A wä rɛy ria̱a̱ydu cɔt Jesus. Amen. Kɛ cɔt Jesus. Amen. Kum nhial ca lɛ rɛ ŋäc dual jɛ kɛ kum la lɛ kɛ ŋäc ti ŋäc ŋɛɛ. A la ɛ thilɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r la riɛk kum nhial bɛ rɛy ria̱a̱ydä wä dɛ rɛy ria̱a̱ydu kum nhial tiɛk rɛy ji̱ bi nööŋ kɛ cɔt Jesus. Ci Peter ɛ riet di nyi di. Nya bil. Peter ɛ wä kuäärä kä mac kɛ jɛn wäärä mɛ kɛ li̱w kɛ thilɛ mi cakɔ käp. Liŋ ni wä kɛn duɔɔl cakɔ lat kɛ jɛ ruɔ̱n mɛ kuɔm yal kɛ dee piny jɛ nɛy naŋ run diɔ̱k. Thilɛ nhial bi dɛm, nhial bi dɛm ni rɛ jiɛm ni tɔ̱. Kɛ cɔt Yecu Kritho. Amen. Kuoth Nhial ɛ cu Peter jakä pa̱a̱m ni rɛy yiëër ëë cɛ pɛl thi̱n. Kuoth Nhial ɛ cu Peter moc kɛ rɛc ti ŋuan ni rɛy ria̱a̱ydɛ kɛnɛ cambakdɛ. Kuoth Nhial ni kɛ rɛy luäŋädu, rɛy tekädu, bɛ ji̱ moc duɔ̱ŋ thuk luaak mɔk cɔt Jesus. Kɛ cɔt Jesus. Canɛ wä kɔwä. Cä kɔk kɛ ki̱n bädäk. Television cä kɔk kɛ ki̱n bädäk. Bärä nhial jiɛn ni cä kɔk kɛ ki̱n bädäk ca wä tɔ wi̱i̱dɛ la tham bi lɛ wä nhial. Wa. Ɛ? Ɛ ram nhial mi. Ɛ. Wee jɛ bɛ. Television ma. Ai, ai. Kɔn lɛ yɛt la wek jak ni gat dee nɔ pen rɔ bä ya nam thin kui̱cin. Wa kui̱ wa ni mi wee jɛ kui̱cin mi. Lɔcdɛ. Ɛ? Mɔŋa. Wi̱i̱ ɔn pa̱t piny ɛ jɛn i̱ ki̱n i̱ wärɛw. I̱ ki̱n i̱ wärɛw. Ɛ kɔn ki̱n i̱ wäl dhiec. Cɔl ɛ bit. Ɛ jɛn, ɛ jɛn. Cɔl ɛ kɛ päl tuɔɔk kɔrɔ. A kacä wa nɛn ɛ tɔ̱tɔ̱. Cɔl ɛ kɛ päl tuɔɔk. Cɔl ɛ kɛ päl tuɔɔk. Television. Nyɔk ri ɛ yat cäŋ, remote cɛ go̱r. Bɛ do̱ri cɛ. Ci piɛc kakä. Ee? Ee? John. Ki̱ni ti jɛrɛw. Jɔn jɔpol la jɛn i̱ cä ki̱ni jɛrɛw yuɔr piny ko̱o̱p. Ba yo̱o̱k mi jɛ la rɛw. Bä mɛ wen ba̱ny man di̱t bi nɔ wa diɛlä. Bä wa kapɛ cä ci wä liɛŋ kä piɛn. Cɛ ni ko̱o̱p pɔl ro̱ŋ kä bɛ̈k. Cä ni wä. Mi an bɛ i̱ cuɔ̱ŋ i̱ ciɛ yɔlɛ. Ki̱ni rɛw, ki̱ni. Ki̱ni rɛw. Ki̱ni jɛ na wi̱r kuɔr kɛl. Ki̱ni jɛ rɛw wi̱r kuɔr kɛl.